Lerla nou ena plezir pas laparol Yani Mauri, ki enn etidian PhD Liniversite Moris. Li osi dan komite Creole Speaking Union, e li enn kamarad ki finn ne dan Rodrig. Alor, nou swazir pou koz lor diksioner kreol Rodrige dan peizaz Repiblik Moris. Nou ena plezir ekout Yani Mauri. Donk, bon apremidi tou dimoun. Deza, mersi zot finn invit mwa pou partisip dan sa kolok la, mo bien kontan. Pou difisil pas apre sa madam la, ki finn bien fer zot kriye la, me nou pou seye kanmem. Donk, zordi, anfet, nou pou koz lor diksioner kreol Rodrige dan peizaz Repiblik Moris. Boukou dimoun kone ki ena enn diksioner morisien, ki ena plizier diksioner lor kreol morisien, me kestion diksioner kreol Rodrige, a enn moman done, li finn souleve. Donk, mo pou fer isi enn ti rapel istorik, anou dir, lor kouma proze la finn met an plas e kifer inn bizin fer enn diksioner kreol Rodrige. Donk, souvan, refleksion ki finn ena, depi enn bon bout letan, se ki kan Morisien ek Rodrige koze, zot konpran zot kamarad. Enn gran parti bann mo, kan nou koze, nou konpran nou kamarad, pena okenn gran difikilte pou nou konpran nou kamarad, e kifer nou bizin fer enn diksioner kreol Rodrige si ena, kouma nou pou dir sa, enn interkonpreansion ki preske 100%. Donk, avan ki mo rant enn tigit dan detay, mo met de trwa expresion, si nou kapav dir, ena pli sinp ki zot kamarad, ena enn tigit ki, ek de trwa mo zot pou trouve an kouler. Kikfwa, kan zot pou trouv anteryer, zot pa pou tro kone ki sa ve dir sa. Kan zot pou trouv maryaz, par kont, zot pou dir, mo kone ki sa ve dir maryaz, me kan zot pou trouv li dan sa kontex la, zot pou dir, kifer li koumsa? Ena lao, mo ti bwar mo dite ek enn setfwa. Kapav zot konn setfwa, si zot ena Rodrig inpe, zot pou kone sa enn gato. Ok? Me deza lor dite la mem, si nou konn kreol Rodrige, kreol morisien, dite, mem enn zafer osi sinp ki dite, kan nou pe koz dite pir dan Moris, par exanp, nou konpran ki nou pe bwar dite ki pena dile, nou dakor? Dan Rodrig, kan nou pe koz dite pir, nou pe koz kan nou pe bwar dite ki li, non, nou pe koz dite ki ena dile, me ki nou pa kapav akonpagne ek nanye pou manze. Dakor? Donk deza, nou pe met zot inpe dan lebin, anou dir li koumsa. Ek dernie lexanp, ou pa pou kapav al randevou kot dokter, delo pe koule zordi. Ki kapav paret enn fraz normal, nou konpran tou mo, ki li dan Moris, ki li dan Rodrig, me kontex kot fraz la ete, dan Moris, si nou pe dir enn dimoun pe dir delo pe koule zordi, mo pa pou kapav sorti, mo pa pou kapav al fer mo bann zafer, li kapav pa fer sans. Parski, kifer, be demin li pou koule. Dan Rodrig, delo koul enn fwa toule 2 mwa, toule 3 mwa, parfwa, dan period sesres. Donk, kan enn Rodrige pe ekrir delo pe koule zordi, mo pa pou kapav fer nanye, mo pa pou kapav tou seki mo ena mo ale. Nou bizin konpran ki sa ve dir, parski delo la pe koule enn sel fwa. Donk sa, se zis enn ti inkirsion, anou dir, dan kreol Rodrige. Maryaz, petet zot ankor pe poze lakestion, parski pena li apre, mo explik li. Maryaz, anfet, sa se anekdotik. Alepok, lontan, dan Rodrig pa ti ena bann medsin Rodrige. Ti ena bann medsin esansielman morisien ki ti pe al Rodrig pou travay. Dakor? E enn zour, kot enn dokter, linn resevwar enn pasian Rodrige, kan pasian la inn rantre, linn dir, "Ki ou problem?" Linn dir, "Mo maryaz fer mal." Donk, morisien la, le medsin, pa'nn konpran, li esey konpran, me ki sa ve dir maryaz fer mal? Li dir, mo pa kone, dan so latet, reflesi, li bizin apel enn ed, anfin, enn ners, et cetera, ki ti la. Anfet, maryaz se zwin, anfet. Donk, li ti pe imazinn maryaz, bann fonksion dan maryaz, et cetera, me sete pa ditou sa, sete ot soz. Dakor? Donk, sa, se zis enn ti pou nou permet rant ladan. Me mo fer zis enn ti rapel istorik, hein, kouma proze la finn, kifer nou bizin fer enn proze. Donk la, petet zot inn gagn enn ti lide, bann ti diferans, bann gran diferans ki ena ant kreol morisien ek kreol rodrige, me lor enn plan istorik. Li bon kone ki avan, anfin, dan bann lane, mem avan lane 2000, bann Morisien, bann Rodrige, ti lor mem plan, sirtou bann Morisien dan Moris ki ti an faver lang kreol, ki ti fer lager pou lang kreol. Rodrig ti touletan dan sa demars pou promouvwar lang kreol la. Donk, pa forseman ena bann opozision par rapor kestion kreol dan Rodrig. Zot finn promouvwar, zot finn koumans deza selebre festival kreol avan ki Moris selebre festival kreol. E zot finn dan le konba, antouka, pou la promosion lang kreol. Par kont, ariv dan sa lavantir la, kan ariv 2009, enn premie zafer pou arive, kan diksioner Profeser Carpooran ki la sorti, la version integral, enn lane apre, dan Lasanble Rezional Rodrig, nou pou koumans trouv bann, lor plan institisionel, anou dir, pou dir, be, ena enn diksioner kreol morisien, be, nou bizin osi reflesi, nou, kreol kot nou, parski nou bizin prezerv nou lang. Sa inn pase dan Parlman Rezional. Asala, nou al enn ti lim pli lwin, kan nou ariv 2011, e ki lortograf, et cetera, met an plas, an vi ki nou introdwir kreol dan lekol an 2012. Donk, an 2012, kan kreol rant dan lekol, li rant alafwa dan lekol dan Moris, me osi dan lekol dan Rodrig. Toulede. Me se kreol morisien ki rantre. Ok? Enn lane apre, dan bann lekol dan Rodrig, enn lane apre ki kreol morisien rantre, pou aret lansegnman kreol morisien. Dan bann lekol gouvernman, sirtou. Parski bann zanfan pa ti pe forseman kapav adapte avek liv lekol, avek materyel ki ti ena dan sa bann manyel la. Donk, inn bizin aret lansegnman enn an apre, e gouvernman dir, nou pe aret lansegnman kreol morisien ziska ki nou kapav met enn kreol rodrige dan lekol. Donk, sa se te enn priz de pozision. Par kont, bann lekol SEDEC, anfin, bann lekol katolik, primer, zot, zot inn kontign ansegn kreol morisien, me bann profeser inn esey adapte otan ki kapav pou kapav permet zot kontign aprann, me kanmem finn gagn bann bug, parski papie, sirtou kan nou ariv o nivo grad 4, 5 e 6, kot papie pe fer dan Moris, e papie la pe al Rodrig, zot inn trouve avan lalis ki mo'nn montre zot, imazinn zot bann kipropwo ki kapav ena, kan enn mo ena enn sans isi e ki ena enn lot sans laba, e ki, kan pe set papie isi, pa forseman kone ki dan Rodrig mo la ena enn lot sans. Ok? Donk, kan kreol rant dan lekol an 2012, 2013, lerla zot inn dir, be pou kapav met kreol rodrige, bizin kapav prouv so lexistans. E pou kapav prouv so lexistans, be enn fason ki nou kapav prouv lexistans ki diferan vremem avek kreol morisien, se kreasion enn diksioner ki kapav evantielman, lerla, donn enn lobze tanzib ki kapav nou dir kreol rodrige existe, an mem, parey kouma kreol morisien existe. Donk, apre plizier refleksion, diskision, nou pa forseman rant dan detay, refleksion, et cetera, et cetera, proze diksioner kreol rodrige, li demare an 2018, ok? E se enn kolaborasion ant, linisiativ, li vinn depi gouvernman rezional Rodrig. Li bon souligne ki, kontrerman ek Moris, kot bann diferan diksioner, se bann inisiativ personel, kolektif, me diksioner kreol rodrige, li enn inisiativ di gouvernman. E gouvernman rezional Rodrig solisit lexpertiz, antre gilme, wi, anfin, pa antre gilme, lexpertiz de Liniversite Moris, par Profeser Carpooran, ki limem oter diksioner morisien, parski, zisteman, se apartir sa diksioner morisien la ki nou koumans travay pou kapav fer diksioner kreol rodrige. Ok, donk, enn proze met an plas, et cetera. Nou pa forseman rant dan le detay, me bann diferans, kouma nou kapav dir, bien pragmatik ki nou finn realize, li a diferan nivo. Enn premie diferans ki nou finn realize kan nou mont sa proze la, se ki ena enn diferans o nivo fonetik, fonolozik, ki petet dimoun ti deza kone. Parfwa dimoun dir koumsa, dan Moris, Rodrige koz dan nene. Souvan, se seki dimoun ena tandans dir. Par exanp, kan dan kreol morisien pou dir lame, dan kreol rodrige pou dir lame. Dime pou vinn dime. Premie pou vinn premie. Enn lot nivo, mama pou vinn manman. Kouma pou vinn kouman. Septam pou vinn septanm. Bon, sa se zis de trwa lexanp, hein. Ena enn lalis mo bien, bien long. Bann pou vinn bann, lasann pou vinn lasann. Fonn pou vinn fonn. Zot pou trouve, par rapor ek bann ek lasann, zot pou trouv de aksan osi, anfin, enn aksan lor bann ek lasann, e zot pou realize ki dan kreol morisien, pena okenn aksan. Par kont, dan lekritir kreol rodrige, li bizin azout enn aksan, e tou sinpleman parski, vwala, ena de aksan ki prezan dan kreol rodrige. Enn premie aksan ki nou apel enn aksan nazalize, e enn deziem aksan ki nou apel enn aksan prolonze. Donk, dan premie ka, par exanp, lefet ki dan kreol morisien nou dir bann, e ki dan kreol rodrige nou dir bann, si nou ti ena pou ekrir bann, kan nou pe servi lortograf ki nou ena pou Moris, nou ti bizin azout enn trwaziem N. Parski BAN fer ban, BANN fer bann, kouma nou ekrir bann? Donk, laksan nazalize, zisteman, permet ekrir bann mo ki dan sa ka la, mem prinsip pou fonn, onn, bonn, etsetera. Ok? Deziem ka, sa aksan prolonze la, li, kan nou pe koz o nivo, seki nou apel prozodik, o nivo aksan. Par exanp, dan plas, isi, par exanp, nou pou dir bar, prepar, lamar. Dan rodrige, nou pou dir bar, prepar, lamar. Bann mo kot ena sa sekans AR la. Enn prolonzman, kan nou pe prononse li, dou lefet ki nou apel sa enn aksan prolonze. Lot diferans ki nou ena, se o nivo bann sans, ok? O nivo bann sans. Taler la, mo krwar, Emmanuel Richon ti koz sa, taler la, li ti pe dir, mo krwar, enn moman li prononse dan lakour, lerla dan mo latet, mo dir, ki li rod dir kan li pe dir dan lakour? Bien sinp. Kan nou pe dir, si zot pe tann dir, par exanp, mo pe donn, Lekirenn inn gagn sa, se limem ki fer sa resorti, enn fwa nou ti al Rodrig ansam dan enn proze, kot bann profeser Rodrig pe dir, sa se devwar ki nou donn zanfan al fer dan lakour. Kestion ki Lekirenn li akote mwa la, li poze, me kifer eski nou pe donn devwar zanfan pou zot al fer deor? Sof ki dan Rodrig, wi, wi, pa dan lakour. Donk, Lekirenn poz lakestion, me kifer eski li al donn zanfan al fer devwar deor? Dan Rodrig, lakour ve dir homework, sa ve dir devwar ki nou al fer lakaz. Donk sa, o nivo sans, sa ve dir, le mo li existe dan Moris, dan Rodrig, me li ena enn sans isi, me enn lot sans laba. Oubien li kapav enn term polisemik. Dan Rodrig, li ve dir osi le sans ki ena dan Moris, me li ena osi enn lot sans. Sa se lexanp ki toultan mo site, me mo pe sit li la. Enn mo ki ena de sans konpletman opoze. Dan Moris, fier ve dir, mo fier mo zanfan, mo fier, mo resi arive, mo fier mo resi akonplir sa, avoir satisfaksion, eprouv satisfaksion vizavi kiksoz. Dan Rodrig ena sa sans la, me ena osi sans kontrer konpletman, setadir eprouv degou vizavi kiksoz. Sa ve dir kan Rodrig pe dir mo fier sa, nou bizin gete dan ki intonasion, dan ki kontex li pe dir li, parski li kapav ve dir, mo pe eprouv degou vizavi kiksoz. Donk sa se lor plan, mo kone mo letan enn tipe limite, mo pa pou tro tarde. Donk sa se lor plan semantik, sa ve dir le mo li existe dan tou le de, dan Moris, dan Rodrig, me li ena bann sans diferan. Dernie nivo ki nou ena, se lor plan lexikal, sa ve dir bann mo ki existe zis dan Rodrig. E ki probableman, potansielman, se zis bann Rodrige ki kone, zot servi li dan zot langaz toulezour. Par exanp, ena birdseye, fitakon, fitakon ena so foto la, sa ve dir enn espes palankin ki ti pe servi. Bread and cheese, mo krwar Moris nou apel sa katchamani. Wi. Donk, bread and cheese, se so ekivalan laba. Boudout, petet sa, si zot ena Rodrig, zot pou kone, sa se bann nom gato, boudout, tournem, manaf, mapinba. Ena osi piknay, sa se osi, ankor enn fwa, hein, se zis enn bout, enn lalis, definitivman li pa exostif, mo donn de trwa lexanp. Piknay, ki dapre zot ve dir souliye talon. Ok? Donk, ena bann lalis koumsa, donk, sa se zis enn esantiyon, annou dir li koumsa. Ek li bon kone osi ki le diksioner kreol rodrige, kontrerman diksioner morisien, ena enn dimansion ansiklopedik. Sa ve dir, ena bann zimaz, ek ena bann explikasion ansiklopedik, over and above definision bann mo ki pe done. Ok, par exanp, isi, nou ena adir, ki li dir, enn eleman gramer ki bien frekan dan koze bann Rodrige, etsetera. Par exanp, Rodrige pou dir, li pe marse, adir li pa anvi ale. Ok, kouma dir? Ok, donk li donn enn explikasion. Ena enn explikasion osi lor admer. E li donn bann explikasion. Parfwa, bann explikasion, li pa forseman, la gran mazor parti de ka, li par rapor ek bann eleman ki spesifikman rodrige, me souvan osi, li donn bann explikasion adisionel. Donk, ena osi bann foto, hein, ki, par exanp, la, se bann zanimal andemik dan Rodrig, etsetera. Ok? Touzour, bann zafer ki spesifikman, kiltirelman montre Rodrig, ok? Bon, ena osi bann eleman ki ena dan mize, donk, etsetera, bann, anfin, soliter, etsetera. Sa se bann zimaz ki enn paleontolog inn esey rekonstrir bann zanimal ki finn fini disparet. Eleman istorik, antre gime, si nou kapav dir li. Donk sa se enn foto Port Mathurin, se lavil ki ena dan Rodrig an 1970, avek enn imazinasion, enn kreasion, ankor enn fwa, sa paleontolog la, Julian Hume, ki inn esey reimazinn Rodrig dan lezane 1600. Ena osi bann expresion ki nou servi dan kreol rodrige, ki ena osi ki parey avek kreol morisien, me bon, lamazorite se bann expresion ki ena dan kreol rodrige. E le diksioner, le proze, finn ena enn deziem prototip an 2019, e apre an 2021, finn ena le lansman ki nou ti fer an duplex, parski nou ti an plin kontex Covid, e ki pa ti kapav fer le deplasman. Donk sa se enn foto, zot pou trouve deryer, sa se bann dimoun dan Rodrig. E nou, nou ti dan liniversite, nou tou avek nou mask, e ti bizin fer li bien restrin, ti bizin kont dimoun, etsetera. Me kanmem, le diksioner, li finn et lanse. Ok? Donk, mo pou fini lor la, donk, bann konsekans direk, se ki enn parmi, donk, pou ki kapav, mwa, mo taler la, mo koze, ena bann aksan, etsetera. Finn bizin mont enn akademi kreol rodrige pou kapav valid sa bann desizion la, ok? Akademi kreol rodrige ki pran bann desizion lor kreol rodrige, sa finn fer an 2019. E kreol rodrige finn kapav rant dan lekol an 2020, ok? Dan sistem edikatif. Donk sa se ti problem ki ti ena, inn resi rezoud problem la. E sa lane la, zisteman, se premie lane ki pe konpoz PSAC o nivo Rodrig, donk kreol rodrige, premie lezame nasional, se sa lane la. Donk, vwala, mo pou terminn la, mo pa pou fer plis sa, mo espere zot finn aprann enn tipe lor kreol rodrige. Mersi pou zot atansion.